Indinde haanina'o. Dimokiraasee shafiroon kuphiyooch giibeeti qiccoon pablik servaantina'och qoodiyoona kuphiyo qaawihe getteete. Maccoo gallamee daggee gaacoon kuphiyoona degiyoon qoccoo tuniyo qaawiimmo tunoon Kafi Guudee Qeejo arichiite. Diggittinoon quyee dabbee qannaa ubbiyoona bi qoodoon keyo qaawihe gettona Kafi Guudee Polisee yaaboo shalligichiite. Daakki bee waati gophiyee biiyee mashoon wushiyooch ubbee maccee kuxoona bi kitaamitoon xallayooch daakkaa baree wushee kateena'on dabbo qaawihe iimmina'o haanaachi noo yechet haanina'oche indindeena'one. Diggo waama, diggoona beyitote oogeti Kafi Televizhiin dabbechina'o. Saato bedaa Kafi Televizhiin qoccooche haayinooch agiddeton haanoon yaaboona Balaachew Balaay goon gaddamo taane qallamiya gootone. Sheqqoona noo begamo haanoo waanoo beshemmona dimokiraasee shafiroon kuphiyooch giibeeti qiccooch pablik servaantina'ochi qoodiyoon kuphiyo qaawihe getteete. Kafi Guudee Bilxiginnee Paarti pablik servaant naayina'och 2017 baajet natti awuddinne guudee konferensoo giite. Konferensooch qoodeetina'o ikkoonoomi gaattee naayina'on getteete. Anteneh Fiqaadechi daakku beete. Xoobooch gawaatee ripoortoo giddetaa gaminne iihaatiyoo giitemi. Konferensoo natti ciirooch giito tunoon getti paarti naayina'onaa yaabechina'o xoobee inde gaaboon tiijjiiteetemi. Paarti naayina'onaa yaabechina'o daakkoona 2017 Maaree Natooch andire naayina'on hallooch giiti qiccoonaa danet daachoonoo getteetemi. Andire naayoon deewo illa kinnenooch noo paartich yaammoone bi getaa amooch bi qaabi beeto andiroona shuuno gii beeti qeeci giidech gaawe ariyech bushishena'o kooreqixooch boono waayiyooch giimoonooch eboshin wotta mejemmer iccooch yaagiichenooch naayooch deewo qaabi beeti hinnoona yaashimito beddim naayina'on hagoor naayo tuniyoone. Annooch andiroona noo yaamiitooch yaashimiteena'on noo tuniti hinnoone beeto. Ebi wotta gaabedaa qoona qoppetoone beet shalligoone noo ambeeto. Naayittino bi qellich maacoo kuxi qaabihe, naayo maacoo kuxi qaabihe. Gaata waami yoongoona okkach yoongemmo tune gaata gaacaanone getone. Ebicheeti moona moone naayo and beeti iriteena'on anno jinna beeti barbaree giishish iriteena'on paartina daami degi yewoyena hin iritoo beshemmoone, hin gooroo beshemmoone. Beeti moon shalligo shireesh amo bi qaabihe getone, maacoo kuxi hin paartin sheeti wonde degoo qaabihe, dabbo qaabihe. Taane ta hakkemo beeti maacoo kuxi negemmo qaabiimmo noo yechetoon one. Arooche tee qii xuriti noo quyeeti naayo hallooch beddaana gii beeti qiccee raggooch noo shahaanooti noo qaabiimmoon yecheton. Andire naayina'on woddiyooch hinnoona shaahiyoocha woddee yaabeena'o bulla boonoshi yaaboo beeti qoppechina'on naayo tuno bedda boono qiccetemi. Shaahiyoocha gommoon ciino akee aacoo woddiqqi bi qiccet qicco beeto akee bareena'o obomoon dabbi qicce beetina and wotta guuchoo gijjiqqi tiiri shalligoona waami goorooch boonoshichi guuchoo boono gijjito gubb dabbi ikko kuphiyoona xiishee gooroon ciichiire ceenoona naayo tunemmo woddeena'o boono bariito tunoon emirikkim kaattoone nee bi qoppeto. Illa ebi natinaatoona paarti dabbi shuunebee shuunoon paarti meeti inisheetiivena'on yechi shuuraare beeto bi tunoomoona gaawaatoocha meeti shuuneena'o shuunee sew tunoono mallatateete. Paartina kindi beeti inisheetiivena'o birgix yaw paarti shuuno shiichinooche taatoona shuune beeti shuunooch gaawe qanno halloone bi qaawi beeto. Ebicheetinooche paartina yeche beeti wodde inisheetiivena'o beeteete. Shaahiyoochina Lemaat Tirufaato gettebeeto beete noo yaaboone yecheetichaa, Ethio Coders gettebeeto beete, Itiyoophiya Taamirt gettebeeto beete, baalaagere industriyaalaayizeeshino gettebeeto beete. Ebi tunemmoonooche ubbe yaabeena'o shoona boonoshichi yaabe hinnoomoon boonosh beeti yaabooch beeti shooye hinnoomoon and Lemaat Tirufaatoon wodde yaabeena'o shuune beeti hinno beete. Boono beeti daddoochooche maayeena'on daddee beecheena'on beechoonooche aroo bi beeti shuuniyaarechina'o qellee gaatiyoona kemeree boono daamemmooch boono hammi beeti hinno beete. Ebee maach ubbe sekterena'o wey ubbe yaabeena'o boonoochi sekter hinnoomoonooch taateech wey degimo paartich inisheetiivoonooch boono gawaati beeti booto hinno beete. Paartichi inisheetiivena'on wey dambe waabeeti gallame mooyina'on gamichooch qicce ammiti beeteseebena'o beeteete. Eboshichi shaahaaniyo bullichoon gamino immi shalligoon yechetoon. Aree maach wotta barebaree naboona gubbooteeti beeteseebena'o beeteete. Eboshin wotta hin afa kechitina'ochi heenoon dabbiree shaahaaniyoon dabbireesh yaachi gaamoo shuuno qaawihemi maaconee noo maaca beeto. Inisheetiivena'on ceenimmoona koriideree uumiyoon maggoonooch tunaba katamoona kotteeti mooyina'o worgaanikki beetina'o dabbi boono hammemmoomooch Lemaat Tirufaatoona kotteeti mooyina'o dabbi boono hammemmo goorooch taatee shuunooch beemmi aaxxiyoon kettiyooch diddaaroona taatee shuuno okko ceeree bi shuunemmooch kotteeta. Andi kooba mishiraachee Deecon kottiiti diddaaro kuphee bi shuunemmoomooch taato paartichi kaattoona boyoona ebi qiicce bi beeti inisheetiivena'on kuphee hammemmooch boono shoo boono heeno kechi beetina'o tuno qoppeete gede. Shooye daqqoono tunaba kitaamitooch meeti kottechi toocaani shuuneena'o beeto tunoon tiijjoona paarti taatoona tookki tunoona macceechoo tunetoon bariyoona wochoo imo qaawihe getona yecheteete. Naayo shiichi bi dane beeto paartina bi tunet qoodooch wodde eechena'o beeteete. Ebi eechoon bi giddi beeto hin paartiche. Paarti wotta daaminooche taatoona tookki yeshee bi shuune beet shuuneena'o beet qoodooch shaahiyoochena gallame qeejjertena'o bee maakkeete. Yoneshe kottechin yetas shuune na'o be makkete. Ebo shinooche taato ወይ ደግሞ paarti ando shiichi bi gatena'oche konjoocheta bikaamemooch wodde no naayina wutune beeta no maccana eche beet mo butne qodooch ebe gubbicho wotta ebo shin kuphi hamoona maccoona ወይ ደግሞ naayoona paartina daggooch beet shuyoon kuphi hamo qaa beet ebet shalligoone taam. Bat bat biko ciyooba yich qeyitirteena metin one, ebi qeyitirteena oche wotta kichooch bi geddi beet qiico beete. Shaahiyooch kotaa yaane project na'o beetete, gommi projecto beete, aaco beete, ceecho woy mebraato no beeto beete, wodde echeena'o beete degane. Ebechon hana chanaach wochooch hakko be qajita bulla Bilitsiginna paarti and bi gaabuwam one no kottet projecton ciicho no qaahe bi gibine beeto. Wotta ciichi bano ciinna beeto no. Nati raggooch, nato bedan goore raggooch, kamin projecton ciichi beete. Ebihan achi yaachota gaho wemmone yaachota project wemmo i beeti gibeno yechi'ina naayo hambedde beeti gaaboone no and no ihaatiya beeto. Paarti dabbi shuune bi shuunoon maace galla, maace qeejjech beeti galla me qeejjerte na'o begaata umi ona tokki sheq beeti mooyina'o begaata dabbi bi koc kocoona bi daqqoona naayo naayo tuni ano beshi qoppi dabbe beetaache be bi hammi beeti gallame chumono ciinne to beete, ebi kuppha hamo qaawiye, no yame raggoocho bacco qaawiye beetona qoyito immitete ebi nat woccite ucha galla. Xooboo utta qooda giito tunammona Kafi Guudee Giixoona Investimentee yaabe ulleno doono Mesfin Mashashna Guudee Goyo Kitaamite Guyoona Ibaaree Shuunee yaabe ulleno doono Gaawo Abba Maaccina yaabeetan ciroocha sertifikeetona wojje shaafiro gawaatoona xoobo tooccitan. Baragi huwano bashammona macco gallami dagge gaacoon kuphiyoona deggiye qoccoon uumiyo qaawi mooto tuno gettete. Guudee Genno Nallefo Gurmaashoona Ibaaree Mooshe Yaabo 2017/18 gurmaashena'ochi gallami dagge gaacoon kottiye shaafiroon gaddite Samuel Qoccitich. Daakko beete. Guudee daqqoona besheeti nati na'ooch meeti gattena'ona meeti shuunena'o gawaateeti na'o tunoon Guudee inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadi xoobocha bogetito. Ebiche tiitona baajete shappoona irte beet gattena'on degocho giit qiiccoona gaawedacho kobereto tunoono tiijjitone. Yechet baajete natoocho barit koonje kaattena'on xeppo tuniyoona ubbiyoona koonjomi bi shuunemmooch shalligichitone. Barit 13, 14 zarfoona wodde shuuno shuune beene buwaato geto. Eb shuune be shuuno ikonomikaali taato kichimmo gaata bi kicheesh 200 miliyoonon, 150 miliyoonon, 250 miliyoonon wodii beetino bedegeto. 200 miliyoono, 250 miliyoono bare shuunooch heeyo akkiye bare ahun bare tenon dego bi akkimino bedegeto. Shaahiyoocha shuumayooch heeyo akki 250 miliyoono tikikkilona shuune toomooch heechi buorto tene gaata no guude gutte agene demoozo gojo akki geto. Gutte agene demoozo geto ketto toon ikke kaalo demoozo aalle begetena. Woddo ortano beetino beete getena, awudde gemo wucce gemo aalle begeta salamaawi salfo gi beet mo beete, doyoone de beetino beete, iwiyado bine de beetino beete, ebare irtooch biisho akke barbare yawon tokki ajon tokki amon tokki waa beete. Eche no wochono akkemino beetu bemo chakke geto asho bemo ni shalligu hallone. Balemuyena'o woddo yulle beetete. Qinijjit gommona beet irtoon biishooch woddo hamme beet mo beete. Gin andoon tone gaata hospital noomi gaata xena xaboon noomi gaata wodde biyechu ando irte beetinone beet. Hin aggaaxamona darajet gommona yaw beet mooyo sidaate guyoone. Kotta tambimbo beega min ambimbon bi gommo mina bi aalleminoon hallone. Tininyoch marabu tuniyaacheminoon hallone. Godo bee gaata michoone. Eb zamachooch wotta kette moo bi tinit goodooch aroon gaabcha bi shuunemmo gaata be shalligo beete. Guudee Genno Nallefo Gurmaashena'ona Ibaaree Mooshe yaabe ulleno genne Maaza Hayle Maariyam bo qoodoona besheti natooch yechet yamoona gawaatoon gettiichi hagoori baajeti nati yamoono biriitone. Ebinti moo tuniyoona 222,248 gurmaashena'on qoodiyooch yama ballekshoye damba toociyooch hakketoona ebino taatee kaazenooche 210 miliyoonoye dambe woxxoonechiyooch hakketo tunoono xiishitone. Shabaatte huma keejje balla shaashaa awudde huma awudde balla ara shamaatte bacce kuxoon gaacho tuniteete. Ebiche wotta taatona macco kiisooche kechem gijje wodiyoono ciinnammona, 218 miiliyene biroon wodiyem noone geta yame'ina, guttuma ashire miiliyene biroo damboon wodiyooch shuuneta beshito tunemmona, eboommono wotta qaawooch qoco tuniita kotti geta shuune'i hiit mooyo beete getone. Hagoori baajete natoocho 891 humoyi dambe macci kuxina'on gaachecho tuniyooch yamaa shuune beeto tunoon yaabe ulleno genne Maaza Hayle Maariyami malletetone. Eb shuuraaroon indittinoona bi koonjiyem gattena'ono biriitone. 891 macce kuxina'o and wotta ebiche ebichi gaacoona gaachemina'one i beet mooyone beeto, ebba tuni yambetena wotta ebiche gaachechina'o anena yaaphono wodiyem yamena'o beetete. Yaaphono wodiyemmo 362 miliyoone dambe gaanoon wodiyem noone i beet mooyone beeto. Ebino wodimmona shuuniyem shuunena'o 14 gattena'one itane wond Iiwe shuunona, goye shuunona, doye shuunona, bare bare uume shuunona iqqalle ashena'on degona ebbaattoonone. Wotta hini kechi hagona andoo bommon xuumet ashena'on, indena'ochon andoo no bekkitommon kechi hagona shephona beddaha wode 220 kexina'on andirona inno guudona shuunemmi noone ane no yamito. Mooshe toommooch qoytoon immit iyaatiye qoodiyechina'o boono kococh gattoona shuune beet shuunena'ona hagoor baajete natoch yechet yamoon biriitete. No dubbe daqqona yaw gallaame shuuno gutte natoch gutte kaalle bi shuune beto. Yooyona qaawe daggoche bi shuune beto. Ebiyo aara gutte gattena'o beetete, aara gutte. Aara awudde gattena'o ane no shuuna beto. Ebi aara awudde gattena'oche shaayoch damo imommon geene kexina'on shuunona bo'i kichona wobo kotte beetaachina'on maafaseso arono shuuna beton. Guttuma ara shimitte maare natoch ebi beshetan diyamo ano ichetochen dubbiye raqqoona leno icheto yaw 11,560 gurmaashon gaachona bal shaashe humoye damba tunet maccena'och gaaco imbone immi yamoone no icheto. Ebella taate kaazenoche wodibone. Agijje anona no icheto 16,500 chebro bedda yecheto negetone. Ebinilla macce taate kaazenoche wodiyo hakkimmono ne bichinnoona shuune hone ibeet yamoon dubbiye raqqoona icheto noone. Ebi shafirocha Boongi dagg katamoch iqqal macce kuxina'oche ikkeno tunet genne Faantayi Mulgeetich kechi shephiye shuuno kottete. Genne Faantayi bo kexo andiritinoona shephiyoch bi kottoona emiritino tunoon gettetone. Xaa'och danoona kottit qoodiyech kuxina'ono galletetone. Ittosh busho emirba, ittosh kexo, itto maaxo emirba. Dambe ittoshina tookki qiicce wotte bi bechiti no taato emirba. Emirit ande hakke giitoommonene. Ebi waa ittoshi taari ebin echo, ebin waa itto pooteti ijjo taach giitoommo tune, taa dassate, emireete. Macco gallaame daagge gaacoon ubbiya beshuuno tuniyoona ikkittinoona deggiye qocoon bi kuphiyemmocho shalligichiteette. Shafiroch danet xoobe qoodiyechina'ona goppiyeshunne shiijje xaa'oon shico ebommono dame bushe shafiro gawaatete. Xooboch guude inde qeejjechino doono Indaashawu Kabbadin daakka yaabe wullena'o, paarti yaabechina'ona dubbe yaabechina'o ebommono moosho beqqim kuxina'o danetete. Baragi howanno bashammona diggitinon quye dabbiye qanna hubbiyona bi qodon keyo qaawi hegitona Kafi guude poolise yaabo shalligichita. Bashet baajete natoch guude daqqona diggitinon xiishoch giit shuuraro kobaret daachon beqqimona guude poolise yaabe hajjech inspekter Axinafu Abat biriyon immitona. No shunayo Taamrat Hayil dabbimoomon qannayite. Guude poolise yaabi hajjayich inspekter Axinafu Abat 2017 baajete natoch hukke wusho, tiraafike haybe wushona ebommono phiraaboshona meeti shuunena'o gawaatiyon gettitone. Hukke wushe shuno barit koonjo ima shuuneyon gettit inspektereno aanno bechona goomimmona balloche 26 kishoch tunem hukko ketti danono biritone. No guude poolise yaabona 2017ch gamini shueno shuunete, hukke wushona tiraafike haybe wushona phirona wodda shuno shune geta wodda daacho waat moone beeto. Ebine shiita hukke wushona 2016ch hallet hukkona 2017ch hallet hukkono goominommona 2016ba ikka nata ragoch hallet hukkoche 2017ch 260 hukko kette bi daanat moo beete. Persentona balloche 26% hukko kettus noone no qoppat moo beete. Ebiyo cikka watus nyaan batana kocena'on kuphiyoona, maccena'on ibaariyoona, wodda kocena'o beete. Paatrool qinyito no yaabeto, geleltenya maakaaro paatrool qinyito dash xuggoch koce ina. Ebi aaf beemi beet gaacoye damba konjo imire bono shuunemmoch no immat harchiyoona, no giddat koce shuunoona, wodda shuuno shuuna macco bi giisoche kichi ina, antsabaraaqe tahoon tajjoona, mandaroch, xuggoch beet hukkeena'on ciinnim kuxoch, poolisoch qiho bona maana, areeqqi hexaphoona, xaawo kindi hukke wushiyo shuunet shuuno beete. Ebina gaawa daacho waat moone beeto. Ebiyo kocena'on kuphiyoona, maccena'on ibaariyoona waat daacho tunoon malletetone. Maccoon ibaariyoona shittetona bi xiruttino quyeet gaacoon imo hakkim xuggemenne poolise gaaceemmi aadena'on neechona, macco meet woxxoch giyaanoon katinocha gaacoon bi danimmoch tuniyo hakkeyono biritone. Sheeroye maach giixena'on wushiyoch shuuneet shuunoona bunoon daakka barbare sheeroye maach qiicena'on yesha 11 miiliyoona 36,227 birawoona kema taate kaazinoch bi gimono malletetone. Shiijji qeyachina'o beet kitaamitoch beshi beshe bekke beet gaayoona boggi hukkoon dabbitiinnoona biishoch worafoche kotti daqdaqona beet kocena'ona tookki waanjiyoona meeti shuunena'o gawaatiyoon gettit hajjaayichino ebino gallaame dachina'o kobereyoon xiishitone. Shiijji qey beet dubbiyooch, giye dubbiyooch beet kekko archahe, ebin arooch bokka beet ashi yaaboon echiyooch, arooch aalla beet ashi kashoon echiyooch, wodda shuunone shuuneto, dubbiye foolsoona, woraafe foolsoona, guude foolsoona, tookki bi shuuna shuunoona, wodda daacho waatos noone no weeggato. Ebiche shaasha keejja kaalloon heracho bongaddit moo beete, boggi beetina'o, woy hukkachina'o, shaasha keejja kaalloon boono herachatana, giit kupha quyoona, giit kociye shuunoona, maccoona tookkano shuuna shuunoona, woraafoon tookkano shuuna shuunoona, dubbiyoon tookkano shuuna shuunoona, shimitta kaalloon baach bokkachana, hiyawucha kaalloon wodiye shuuno shuunete. Ebich shimitta kaallooch yaw wossaneet miimo bokkate, wossaneet ashi iweto mooch shaggit moo beete. Ebich atteqaalay bokkat miimooche shaasha yiitiya miimoona aara gutta emmisho hono gochi shuuno shuuneto nooni hinna tooch no qoppat moone beeto. Baajate natooch ubbe gattona kobereet gallaame daachena'on dabbiyoona eboommono bekket shappena'on tachoona waamooch maci shuunoyich barit koonjo icheyono gettitone. Katemooch hallebeet gaayoona boggi hukkeena'on ebiye aafchoona goomimmona baajate natooch kette bi danoon gettit hajjaayichino. Waamoocho maccoona dhaqdhaqoona beet kocena'on iibaariyoona hukkooche xallat kitaamitoon hallooch kuphita shuuneyemmo bitunoono malletetone. Katame raggooch hallebeet hukkoon ciinnimmona ebi aafchoyena woddi bi kettit moo beete. Shaahiyooch Boongi katamooch 2007 hallet hallebeet hukkeena'o. Ingidi ette eddo niishoona ciici gorooche kechi waa'ina maccoon kekkooch gedo suuqe tiisho kechi tiisho ashoon bogi boggi shuuno shuuneto noon 2007 no qoppaton. 2017 katame raggooch ette eddo niishoona hercha tasho ikko aallotono no qoppat moo beete. Katamooch beet kechi tiisho hukke hukkeena'o boono ketisotono no qoppat moone beeto. Lawaammi goorooch ando macce kocoon kuphiyoona menne polise aadoon kuphiyoona arooch polisoon maddaboona maccoon gamnona iibaaridesh hukkooche xallat dubbiyoon xuggoon hallemoon ano yamaa beeto. Tiraafike hayboon kettiyooch barbare xaa'eena'och qelli shalligeechiyooche kotti meeti shuunena'o gawaateyoono teejjitone. Kaamele iqqee damba ashoon xaanitina'ona gatiye damboon qochiit 13,558 kaamele gengeriyechina'on naxeyoon birit hajjayechino. Ebiiche danet 13,427,701 birawo taate kaazinooch gimoono tiijjitone. Hayibe ogisho aanno bechoona goomimmona hadur daakki bi danet qoodooch ebin kettiyooch waamoocho barit koonjo immi shuuno quyeemmo tunono digenitone. Ebi hayibo shaggemmooch indinde naboona'o daggoocheno kaameloon daaggetoye damba wociyo baatoona sha'e beetina'och shiichi immi qayo gommi irto iqqee damba uchi gengeriyoona shaahimmina'o tunon tiijjit hajjaayichino Inspekter Axinaafu Abaat eboshina shaahimmina'on waamooch qoodech kuxina'on iibaariyoona koonjo immi shuunoyich kaatto koteto tunoono malletetone. Daakki be waati goppiye biye mashoon wushiyoch be macce kuxoona bi kitamtoon xallayoon daakka bare wushe katenoon dabbo qaawihe gettata. Bixi dubbiyooch hakkaroon goppiye mashocha imme shalligoona modero Giita dubbiye taate dani mooshe wooche bi danet qihoon Biruktaawit Biraan dabbi momoon giddi amene. Dubbiye inde qeejjechino doono Daagmayi Maami ndaakka dubbiye taate inde ceekkechino doono Taagay Addeel eboommono dubbiye taate dege ceekkechino te wulleno doono Taaddese Keffeyal gugona moderoon kottitina'o tunemmona eb gawaato dubbiye bulli xuggena'och kuphi dabbimo tuno gettete. Dubbiye inde qeejjechino doono Daagmayi Maami boyichit bochoona goori gooroona daakki be waat goppiye biyoon wushooch bulli macce kuxo bi beet kitamitoon gawucho yebesheta shiiche qanne gawaatena ongedo qaayimmo tunon shalligichitone. Andi no beet gooro yoochi gooro tunetoyich goppiye biyo daakki be waatoyich macco eb moderoon qoodiyoona biye beshe hinnoon kettiyo qaayimmo tunon inde qeejjechino wochoon beshitone. Dubbiye taate inde ceekkechino doono Taagay Addeel bo qoodoona goppe biyoon gurmaashoye daakka daqqi daqqoona beet macce kuxina'ochi kashoon alli beeto tunon gettichi macce toomooch iibaariyoona ikonomi irtoon deyi beeto tunon gettitone. Eb irtoon kettiyoyich hakim kice dubbe beechina moderoon kuphi dabbiyoona goppe biyoon kettiyoyich boono heenoon kechemmoch doono Taagay echetone. Mocere umiye shuuno kottetoy hach hayere hinne shaddiyoon tachi qanna daacho bekkebe womo gettata. Sarawitena'o boono beemi kampoona boono kechim modere kitamtooch buchichoon beche shuunoon kuphi dabbiyemna'o negetona Field Marshal Brahanu Juli biritone. Tophiye hane gaajooche bi danet qihoon Tsihon Taddel dabbi momoon giddi amene. Gujjiraanu Doktar Abiy Ahimedi hagori moceri dukke yarmoon bechoona showe dicoon gamicho immi yaabe qaaroona duudi hiyo 2017 M.N. kaamoona bo kottiyo aricheham. Mekelaake sarawito hagori moceri dukke kottiye shafroon mekelaake ministere kice yaabe gofooch gawaatitem. Kottiye shafrocha danet gine gidech kice itamajoori hajjechino Field Marshal Brahanu Juli, mekelaake sarawite de'itena'o, jenerale mekkoninena'ona barbare showe erdechina'o danete etem. Gine gidech kice itamajoor shuumeno Field Marshal Brahanu Juli ebichi goorooch biritommon mekelaake sarawito beshet natina'och mocere dukke shafrooch bi qoode heenoon kechibe yagoon tiijjitonem. Mocere dukke shafro showe daqqoona kottetoy hach shaahe qeroon dijiyoona maayi busharitnoon xiishiyoona eboommono ayere shaddoon quyoona daacho bekki beeto tunon biritonem. Mekelaake sarawito bi qoode heenoon keyoona bi qoode dukkoon kotiyosh danehe itonem. Haduri mocere dukke shafro andi kotti sarawito bi beet qaxanoocho tunaba beemi kampooch buchichoon bechoona mocere dukkoon qoco tuniye shuunoon kuphi dabbiyemo tunon xiishitonem. Mekelaake minister deeteno Toomas Tuutti bo qoodoona showe mekelaake sarawito biichichet wuttoye daakkona kitamte quye toommoch kaamona qoodebe danehe itonem. Ebnu mekelaake sarawitoona aara shimitte miloonoye dambe maanjeemmona kubbi buchicheena'o bechiyeemmo tuno malleteetem. Tophiye Isliminne Moshe kice mikire kechi kaaco giyem gooro archeta. Kaacon gawatiyem bordo beshet gooreena'och bi gawatit shuuneena'on beqimona biriyon mite qihon kichito Tophiye Broadcasting Corporate ona dabbe momon giddi emona. Borde kicechino Dokter Abdulazim Ibrahim kaacechina'ochi koberiyon guddi arakemo 2017 maarenatoch bi toocemmi tunona kaaco gawatiyem decon kaamona architoni. Kaacechinochi koberiyo toocit deco Ceec 9 2001 maarenatoch beddaha showe daqqona dubbiye mikire kexo kociyo bi hakkemmoch ubbe masgidoona kaaco geemmone iton. Guddi 30che Ceeci 4 2017 maarenatoch bedda ciichoch kaaco boye shabattona kaacoch mattetina'ochi qoppona bariye deco tunemmone itone kicechino. Ulameena'ona doyiti gurmash maacheena'ona shuune diidaro diidare daqqona kaachem kaachechina'o bartoye gubbi Ceeci 9 2017 maarenatoch ulameena'ochi kaaco geemmone. Dabbimi bushaa shambatona oogi shambate aabon gurmasheena'o maachona shuune shiisheena'ona kero hakkimina'on kaachemmina'on. Ceeci 30 2017 maarenato federale isliminne moshe kice mikire kechi shuune toocecho prezidantoona bare ogoge yaabechinona kaaca dabbim gutteqemmina'och aaf beet yaabechina'on andiro kaachem yaabechina'och besheemmina'one geta bi quye beet tunoono kicechino biritoni. Koberiyoch echet uuche qemi daggoch muslime macco kaaci koberiyoon kuphiyoona dabbiyemmocho kicechino ceegoon beshitoni. Kuxiyani umiye toocena'oche keejje kishe daachon bekkiyo qajjitana showena'o irton biishona shitte gawato qaawihe gettata. 2030 umiye toocena'ochi programe daachitino 35 kishoch bi bedon ibaare taatena'ochi koco archita. Tophiye Broadcasting Corporate oche bi danet qihon Betlem imir dabbe momon gidde emine. Ibaare taatena'ochi koce inde koorech Antonio Guterres 2030 kuxiyani umiye gabena'on beqimona bo giddit riportona ikka keejjinno tunet kuxiyani umiye gabena'o gaawi daacho bekkito tunetana showena'o tollena'on wokkiyona shitte gawato qaawamo tunon echetonem. Beshon Afrike showena'o programon daachecho tuneyoyich tollena'on alliyona shitte gawato qaawiye itonem. 10 natina'oye aaf kottet kuxiyani umiye gabena'ochi yamo 17 programena'on echito tunemona gabetoomo daacho koberiyano tunetana. Beddimotte dico bekketo tunon malletetonem. Aagetoch and beeti hinnona 800 miliyone showaashena'o genje goore girittinoch giitina'o tunon ibaare taatena'ochi koco kichit riporto malletehem. Showena'o kuxiyani erettena'on giddiyona ayyere hinne haybena'on tache shuunon shuunona. Ashon xephit gawato qaawamo tunono Guterresi shalligichitonem. Naccena'ochi haddona 2015che kotti giit kuxiyani umiye gabe yamo 110 miliyonoye dambe nallefena'o doye shaggittinon toociyoch yama kotteto tunemona. Doye kexoch hammi beet doyechina'och haddo daakkeemoch hakkeeto tunono riportona malleteetam. Bono ekonomi diccitoommoch beeti showaashena'ochi andire giide gaache iqqo daakki be'omo gennena'ochi kero taatono tuneba giite kocena'och dico bekkiyo gettetem. Iwe gattona taate degona gooppiye biyon uushoyich shuunet shuunona worganikkim daacho koberiyon birit Antonio Guterresi gooppiyona miixeet 2 biliyone showaashena'o daggoche 12.7 miliyone showaashena'och kashon quyo hakkeete itonem. HIVn wushoyich covid 19 mashon quyoyich shuunet gawatona meet daacho koberiyon malletetino tunon ibaare taate koce qiho malletehem. Midiyona macce dani adena'o showechi kitinon umiyon konjo immi shuuno qaawmo tunon Geesh dubbiye Bilxiginne parti gatti koore kexo archita. Dubbiyoch midiye gachitine toomoch konjit harchiyo yaabechinona taate shuunechina'och ichata. Xoboch danet dubbiye taate hille ceekechinona politikona macce daniye gatte wulleno Genne Hibret Takki iberona tatet qihone maccoch shakiyoch midiye gorena'o wulitinon keyo qaawmo tunon gettona. Macce daniye midiye gachitinon cinmona iqqe umi harchiyon immete taate daniye moshena'ochi koore kechi wulleno Doono Asrat Ajjewone. Dubbiye hille gejechinona gamiye koore kechi wulleno Doono Taakele Alemay bo qodona macce daniye adena'o qihon bono shakiyoch yeshichi ibertinona macce ikonomi, tokki beemona politike gudona gaaco imo hakkimina'o tunon xiisho qaawihe itona. Xobon qoodetina'o bono miti qoytona midiye gache toomoch gabe digenon bono eshon biriyona dabbimocho midiye gache yawon cinmona bono qoodon kechemina'o tunon biritata. Koore kechi wulleno Doono Asrat midiyo ikke kitamtoch bi immi beet gaacon gaboch gedona. No gudocho tunaba dubbiyoch beet umiye shuunena'on baroch bekkiyona gallame shuunon dojjona doyona qaawmo tunon biritone getona hanikkito Geeshi dubbi taate dani moshe koore kexona. Ogetno dabbechinawut Kafi televizhine qojoche saato bedachano giddatane naw damba qachatosh dabbetno shayte hanon yabona Belacho Belay tokka yagit. Qallami yagot nawa.